Ay, ya, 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 ya. Ya, pues. Felipe. Apónete. Hola, tío. Hola, Anita. ¿Le ayudo? Bueno. Dicen que andan los carabineros. ¿Pasaría algo? Me recuerdo que me decía la mamá, Anita, que antes los carabineros no era necesario traerlo. Los loncos, los caciques, ellos eran los verdaderos jueces. Cualquier problema que había, ellos solucionaban. Que haya robo, muerte, acudían allá, a donde el lonco, el cacique, porque ellos eran las leyes. Mari mari, peñi. Mari mari, peñi. ¿Mülerkimi? Mülen ti. Müley duam. Müli. Fey ruka mo amuayu may. Feli. Nopan, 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 nopan. Muache, nopan. May, werküngerkimi. Werküngen, feymu küpalen. Wangku. Gracias. Sí. Hola, fey Carmela. Kiñe mürke tukulen, fey sakala ta eymi entukünolmi duam. Fey may, fey peñi. Witran küpalen ta fütra ka mapu. May, may, papay. Kuyfi nga. Kuyfi, ta küpalniefun ko pütokoal witran. Gracias, papay, gracias. Ita nentukünuy duam ta tüfa, peñi, küpalen. Nentukünuy duam ta miyawülen ta. Liwen tripapan, akun. Femngechi may miyawün ta tüfa, peñi, mandaenew taiñ longko, feymew ta küpan, werküenew. Rupan ta wingkul mu, mawida mu, fill püle ñom rupan. Feymew ta akun, mülerkey ta dungu, mülerkey weñewün, mülerkey ta faltan, ñamürkey ta kiñe waka. Feymew may mandaenew longko, fey ta eymi tami kona ta weñerkey. Wüle ella wün peniepuafiñ, pieymu piafimi. Mari mari, peñi. Mari mari, peñi. ¿Mülerkimi? Mülekan may ta tüfa. Femi may. ¿Müli ta longko Ayllapang? May, müli ta tüfey. Fey duamyafiñ. Feli ka, fapüle konkülepaymi ka. Feman. Mari mari, chachay. Mari mari, peñi. Mari mari, peñi. ¿No mülerkey dungu ta, chachay? Femi tami mülen ka. Fey müli kiñe dungu ta tüfa. Fey kam eymi ayürkelu kimal. Feymu ta miyawün. Wüle trawküleiñ ella liwen, feypingeay longko. Küme tripape. Mari mari, longko Koña. Mari mari, nay. Wiya may werküñmapeeyu nga mülen mu femngechi weñewün kuyfi ñi pu kona mülen ka mu lelfün mew. Femngechi pingemen. Fewla nga tüfachi che mu, trawün mu norümafiyu tüfachi dungu. Femay ka, fey ta pichi illkulen küpalen ta tüfa. Illkun dungu kay, femngechi femmekan mu kümekelafuy ka. Norümafiyu ka. Fewla kimafiyu, norümafiyu tüfichi ñi weñen dungu mülen tüfa. Femafiyu. ¿Tuchi chi weñey? Tüfey ta mülen ta tüfey. Tüfey mi pingentuniey. ¿Chumngechi kam feypingen? Iñche weñekelan. Kiñe sakan konpange. Weñelan, pi tañi kona. Pipingepüdan, pi. Felelay tati, rüf müley dungu, ¿chumngechi kam koylatuafuiñ? Ta müley tati dallufe. Mülepe llemay. Fey müley ñi wüldunguael, may müli rangi che, chumngechi ka wüldunguael, müley ñi fey püle furi nentuafiel femngechi. Tripayu. ¿Rüf weñefimi ti kulliñ? Chumakay ti, rüf weñefiñ ti kulliñ. Amuayu, feypiafi. Ramtukan tañi kona. Rüf feli tañi weñefiel ti waka, piki. Dewma küme noriñ dungu, fewla fey iyaiñ kiñe we ufisa, fütra ilotuaiñ, apuaiñ pütra. Ya. Kümelkay, kümelkay. Mari, mari, mari. Mari, anay, mari, mari. Mari, anay, mari. Mari, mari, mari. Ay, kuy, kuy, kuy. Mari, mari. Mari, anay, mari, mari, fill mapu tuyngayu, dunguyengen, anay, mari, mari, anay, mari, mari, rakiduamkeye, mawünte kayngana, pikele wüne manay, fill mapu kayngana, dunguyengeturkeyu, Tengo ya nieto yo, mari. Rakiduam, anay, mari. Rakiduam, anay. Mari, anay, kiñe nagay, mari, kuñi walltuke, mari. Doy epu waka kulliñ. Rume pichin, kiñe ufisa ka epu cordero, püley tumu. ¿Y tunten mu ngillaymi testiku? Doy 10 pesu. Müley ñi kullingeael tañi kona. Fey fachantü trürey tañi küyen tunten mu ñi kullingeael. ¿Tunten mu kam kullian, pileymi chi? Kümelkalen. Kümelkalen. Kiñe küyen mu üngümngen, pi tañi kona. Rulmekünupe antü. Chew ta femafuy, iñche ka mülelan. Dew afi tayu dungu ka tachi wichan, fewla wüdaayu tüfa. Feley may, sakaletuan ka. Tüfachi fali küme wesakelu. Iñche ta ngillañmayalu testiku. Pagarás por haber comido tú también de la carne robada, y además darás la mitad de lo cobrado en el juicio. De esta manera, el cómplice sale muy pobre de su negocio como testigo. Así proseguían antiguamente nuestros mayores.